Quanto costa lo ski lift? Sì, sì. Ma poi ci avete messo il picco. Siete venuti. Tieni, non volare, però tieni, sono stati quando sono visti là così no che stavano. Vi siete bevuto una grappa cocchina.